अवकाशम इनवाल समदिरकुन वायो। तेनलासी बचोंगो रोजक, बचोंगो हप्तांग, बचोंगो महनांग, बचोंगो सालक सूडसेर मनंतेर। अर्हता मंजिगिरा अवकाशम वायवा बचविरो मानसिक वेदनते मनंतेर। नन खेल करसवक हरे मासेर मंतोन, अवकाशम लासी सरी सूडवाल बचोर नरकमो ना दात नोने वड़की सार इंजेर उंदी सिनेमाता डायलॉग मंता। इद डायलॉग नगा वेत्ता बचोरो टैलेंट मंजिगिरा उंदी अवकाशम वायवा टीम इंडियातोर वरोर प्लेयर बचोरो नरकम सूडतोर। दादापु 10 सालकनल तना इत्तलद लक्ष्यत लासी बचोरो मेहनत कीसी, तकलीब आसी, बचविरंगो राकमांग अरसी, अपमान आसी, आकीरते तना इत्तलद सादी कीतोर। अचोरे आयो, इंदके टीम इंडियाते उंदी संचलनम आसी, करुते मत्ता डुवल सिकरी कीतप रन कीसेर मंतोर। अद बहान इत्तेके इचोन रोजक वेन बारी अवकाशम वायमकिरा बापू इंजेर समदिर इन्नल बैटिंग कीसेर मंतोर। ओरे मुंबई डायनामोट सूर्य कुमार यादव। सो फ्रेंड्स, अवकाशमना विलवा इत्तेके बतलो करिकीनल कीतोर सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादवना इंस्पायरिंग लाइफ स्टोरीता बारीते इद वीडियोतगा करिकीकट। सूर्य कुमार यादव असल पोरोल सूर्य कुमार अशोक यादव, समदिरे ओन स्काई इंजेर केयंतेर। स्काई 14 सेप्टेंबर 1990 सालदे पुड़तोर। बाबल अशोक कुमार यादव, बेये सपना यादव, वीर इवीरकु पुड़तोर वरोरे संतानम सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। वेनोर बाबल अशोक कुमार यादव यूपी गाजीपुर करुमना हथौड़ा नाटनेर आंदिर। वेनोर बाबल अशोक कुमार यादव BARC Bhabha Atomic Research Centre जाबुन लासी वेना परिवार गाजीपुरदल मुंबई वलसा वातेर। मुंबई वलसा वानेके सूर्य कुमार यादवुन 10 सालकना उमर मत्ता। चुडुगादल स्काईदुन लाड़ी गोड़ीते पेंप कीतेर। स्काईनुर बेबाबलिर स्काई बद इत्तेके अदि एच्चि सींदिर। स्काई 10 सालक मन्नेके बैट पीसी मुंबई गल्लीते क्रिकेट करसवल सुरु कीतोर। ओना उमरतुर कांडिर बैट पीसी करसले तकलीब आतेक तेरी स्काई मात्रम बैट पीसी बई चोकोट करसुंदुर। क्रिकेटे आयवा बैडमिंटन गिरा करसुंदुर। इव रंड गेमकनगा मस्त करसुंदुर। ते ओनोर बाबल रंड गेम नगटल बत्तेरी उंदीये करसा इंजेर सलाह सीतोर। स्काई बई सोंच विचार कीसी क्रिकेट करसलेने बिगड़े मातोर। सूर्यनोर बाबल सूर्यना इंटरेस्ट सूडसी अणुशक्ति नगरते बार्क कॉलोनीते मत्ता क्रिकेट कैंप नगा शेरिक कीतोर। मल्ला एज ग्रुप क्रिकेट करसन साटी माजी इंडियन प्लेयर दिलीप वेंगसरकर अकादमी सोंजी जॉइन आसी तनवा बैटिंग स्किल्स इंप्रूव कीवल सुरु कीतोर। धान तनवा विजयमने वरोर क्रिकेटर मत्ता काड़की तनवा क्रिकेट ट्रेनिंग चोकोट आता। तेन सरसो स्कूल क्रिकेट पोटी नगा वेल्ले रनक किया परतोर। अवकाशम पुड़ता हर जोका सेंचुरीन पोरो सेंचुरींग पासेर समदिरा नजरते अरतोर। धाने एटॉमिक एनर्जी स्कूलदे साड़ा करितोर। मल्ला इद्दे संस्थाता कॉलेजने सेरिक आतोर। उंदी काक तनवा सदु करिसेरेन तनवा क्रिकेट प्रैक्टिस गिरा कीसेर मंदुर। धाने बेसिक लेवलतल क्रिकेटुन वेल्ले अर्थम कीवल सुरु कीतोर स्काई। कॉलेज लेवल धाने डिस्ट्रिक्ट लेवलदे गिरा चोकोटना पोरोल कमाई कीतोर। दीन वोन स्टेट टीमने करसवल अवकाशम वाता। सूर्य कुमार यादव 2010 सालदल मुंबई टीम नंदक रणजी टीमने करसवल सुरु कीतोर। ते दिल्लीते आता अद मैचने तनवा साथीदारलिर फेल आतल जागते स्काई तना बैटिंग स्टाइलने तनवा विश्वरूपम तोहतोर। मैच मोदल इनिंग्सने 89 बॉलकने 73 रन्स कीसी तनगिरा क्रिकेट करसेर मंतोन इंजेर क्रिकेट प्रपंचमुन करी कीस्तोर। स्काई करस्तलद इनिंग्सने 15 बाउंड्रींग मत्तांग। तेन सरसो ओर करस्तलद फर्स्ट इनिंग्सनेने वेरिवक करसवाल बैटर इंजेर फोरोल कमाई कीतोर। मल्ला करस्ता मैचकनगा गिरा तनवा बैटिंग सत्ता तोहतोर। तना करस्ता मोदल 11 मैचकने 1000 रनक पातोर। दान Best Under-20 Cricketer M.A. Chidambaram Trophy गिरा मेयतोर। तेन सरसो 2011 आईपीएलतुन मुन्ने मुंबई इंडियन फ्रैंचाइजी ड्राफ्ट रूपमने एत्ता। बती अद सालदे उंदी मैच गिरा करसवाल अवकाशम वायमकी। ते 2011-12 रणजी सीजनते उंदी जोका तनवा बैट पावर तोहतोर स्काई अनि चोकोटना परफॉर्मेंस कीतोर। अद सीजनते 9 मैचक करसी 68.54 एवरेजने 754 रन कीतोर। मेन बतल इत्तेके ओरिस्सत पोरो स्काई पातल डबल सेंचुरी अद सीजनतेने हाइलाइट। बारी तेके सेवाग नचोर सेवागुन धात करस्तोर। अनि अद डबल सेंचुरीतुन 86.20 स्ट्राइक रेटने कीतोर। अद आतल इनिंग्सने 28 फोरक अनि उंदी सिक्सर पातोर। अद रणजी टूर्नीते स्काई टॉपरगा मंजी समदिरा दृष्टिते अरतोर। तेन सरसो 2012ते आता आईपीएलते मुंबई इंडियन टीम ओन उंदी अवकाशम सीता। ते पुणे वॉरियर सरसो तनवा आईपीएल मोदल मैचने स्काई डक आउट आतोर। तेन सरसो अद सीजन ते उंडे उंदी मैच कर्सवल अवकाशम वोन वाचिले। दान 2012-13 रणजी सीजन ते गिरा अचोर चोकोट परफॉर्मेंस कीमकी। फॉर्म ने सिल्वा खूब तकलीफ ने मत्तोर। तेन समदिर वोन वन सीजन वंडर इंजेर इत्तेर। ते 2013-14 सीजन ते फॉर्म ने वासी मल्ला चोकोट कर्सवल शुरू कीतोर। दाने 2014 रणजी सीजन ते मुंबई टीम नांदक थर्ड हाईएस्ट स्कोरर गा निलतोर। अनि बोर ते विमर्श कीतेरो ऊरकुन बैट नेने समाधानम सीतोर। दाने 2014 आईपीएल सीजन ते आता आईपीएल ऑक्शन दे केकेआर टीम 70 लाख दोस्सी सूर्यन येत्ता। ते अद सीजन ते कर्स्ता मैच ने डाउन द ऑर्डर बैटिंग कीतोर। स्काई चोकोट रन पातोर अनि कैप्टन गौतम गंभीर नाल बचोंगो चोकोट विषयाल करी कीतोर। ते सूर्यकुमार दुन पॉपुलैरिटी वाता 2015 तुने। अद साल दे मुंबई इंडियंस ते आता उंदी मैच ने अस्केडोर कोलकाता नाइट राइडर कैप्टन गौतम गंभीर स्काई दुन नंबर 4 ऑर्डर ते बैटिंग रेयले प्रमोट कीतोर। गंभीर तना पुरा इर्ता नम्मकमुन सोंदि सीवक अद इनिंग्स ने सूर्यकुमार बै चोकोटना इनिंग्स कर्स्तोर। 20 बॉल्क ने 46 रन पातोर अनि नॉट आउट मत्तोर। ओर कर्स्तल अद इनिंग्स ने सियुं सिक्स पासी तनवा तना उंदी गुर्तिंपु मन्नल कीतोर। मल्ला 2 साल केकेआर आंद कर्सी परफॉर्मेंस ने मुन्ने सोत्तोर। डोमेस्टिक क्रिकेट टूर्नामेंट ने चोकोट कर्स्तेक तेरी टीम इंडिया तुन कर्सवल अवकाशम पुटमकी। बत्ती 2018 साल तनवा करियर दुन बदली कीता। बारी तेके अद साल दे आता आईपीएल ऑक्शन दे मुंबई इंडियंस टीम 3.2 कोटकने सूर्यन येत्ता। तेन सरसो सूर्यकुमार अद साल दे आता आईपीएल ऑक्शन दे वेल्ला दरते अम्मुडु सोत्तोर प्लेयर गा रिकॉर्ड क्रिएट कीतोर। सूर्यकुमार ना टैलेंट सूडसी मुंबई इंडियन टीम टॉप ऑर्डर ते बैटिंग ने रेहची चोकोटना रिजल्ट तत्ता। 2018 साल दे 14 मैच कर्सी सूर्यकुमार यादव 512 रन पातोर। इंके तेरी सूर्यकुमार दुन टीम इंडिया तल कर्सवल कबुर वांता इंजेर समदिर इत्तेर बती वायमकी। मल्ला डोमेस्टिक क्रिकेट नगा कर्सी चोकोट रन कीतोर स्काई। 2019 आईपीएल सीजन ते गिरा तनवा बैटिंग फॉर्म कंटिन्यू कीतोर। 2019 ने 16 मैच ने 424 रन कीसी अद साल दे मुंबई इंडियन कप मेयवड़गा प्रधान पात्रधारी आतोर। बत्ती मल्ला अचोरे टीम इंडिया तल वोन कबुर वाचिले। टीम इंडिया तुन कर्सवल मोका पुड़चिले। मल्लुंडे डोमेस्टिक क्रिकेट कर्सले बिगड़े मातोर। तनवा बैटिंग स्टाइल चेंज कीसी 360 डिग्री ने बैटिंग कीवल करीतोर। तनवा यूनिक बैटिंग स्टाइल दे तनवा तना उंदी गुर्तिंपु तत्तोर। मल्ला 2020 ने आता आईपीएल ते 16 मैच कर्सी 480 रनक पातोर। ई पे इंदके तेरी बीसीसीआई तल टीम इंडिया तुन कर्सले पक्का कबुर वायर इंजेर सूडसेर मत्तोर। बत्ती उंडे अचोरे टीम इंडिया तल कबुर वायमकी। टीम इंडिया तुन कर्सवल मोका पुटमकी। 3 साल्क आईपीएल ते अनि डोमेस्टिक क्रिकेट ने चोकोट कर्स्ते गिरा स्काई दुन टीम इंडिया तुन कर्सवल मोका वाचिले। आईपीएल 2020 आत पजा स्काई दुन ड्रेसिंग रूम ने ईतल हाल दे सूडसी समदिरकुने हार्टब्रेक आसी मंदर। क्रिकेटुन परन परन सूडवल स्काई डोमेस्टिक क्रिकेट नगा मुंबई इंडियन टीम दुन कैप्टन आतोर। अनि बैटिंग फॉर्म कंटिन्यू कीतोर। दान सूर्यकुमार ना सेलेक्शन विषयम ने बीसीसीआई पोरो विमर्श गिरा वाता, वेन टीम नगा बारी येतमकी इंजेर। ते 2021 इंग्लैंड सरसो आता टी20 सीरीजुन साटी टीम इंडिया सूर्यन सेलेक्ट कीता। बत्ती तनवा फर्स्ट मैच ने बैटिंग कीले मोका पुड़चिले। बत्ती अद्दे सीरीज नगा नालगवा टी20 दगा कर्सले मोका पुड़ता। जोफ्रा आर्चर वाड़ता मोदल बॉल दुने सिक्सर पातोर। अस्के अद सिक्स उंदी संचलनम। बारी तेके 3 साल्कना मत्ता तनवा सोंग कर्रु उंदी सिक्स ने तोहतोर। अगटल पजा मलसी सूडवाक इंडिया टीम ने रेगुलर गा कर्सेर मंतोर। नाक करेमासी वायवल 6-7 साल्क ने सूर्यल टीम इंडिया तुन मेन मिडिल ऑर्डर बैट्समैन आयवल चांस मंता। सूर्यकुमार यादव ना पर्सनल जोलिते वातेके 2016 ते डांस कोचर देविशा शेट्टिन सरसो मर्मिंग आतोर। बस्केड कूल गा मनवाल सूर्यल गौतम गंभीर अनि एमएस धोनीन सूडसी कूल गा मनवाल करितोन इंजेरे बचोंगो इंटरव्यू नगा वेहतोर। दाने तनवा उंदी केयदगा अवल बाबुरा रूपुन अनि उरांग पोरोलकु अनि उंडे उंदी केयदे मोटिवेशनल कोटेशंस इंजेर कोखुस्तोर। सूर्यकुमार दुन क्रिकेटे आयवा जानवरकुन पोसी कीवल इत्ते गिरा खूब इष्टम। करल वेयाने इत्तेके ओन पिट्टें पोसी कीवल इत्तेके बै इष्टम। सूर्यनोर फेवरेट बैट्समैन सचिन तेंदुलकर, फेवरेट बॉलर वसीम अक्रम अनि जहीर खान। सो, इद टीम इंडिया सेंसेशनल बैट्समैन सूर्यकुमार यादव ता बायोग्राफी। उंडुंदी वीडियो तो उंडे वरना बायोग्राफी ता वाका। थैंक यू।